Kiambote luzimpangi. Diadi nsimbidi diena Bibila. Ye mu Matthieu, verset 12, 13, 25, 29, si je ne me trompe pas, kwena ye verset imosi. Ye mbenzi vo bamayala ba mu nsi zeto i diodio basadilanga, kansi basadilanga verset yoyo bwa mbi. Unu kiaki luna kamba vo mu ta ngizulu Bibila weti tanga. Inga, itanga Bibila, itanga Makongo, itanga mpe mikanda mia nkaka. Tuzeyi vo mu Bibila ka lusansu lweto ko. Ye mpe tuzeyi vo Bibila bamindele basadila dio, bo bayiza mu zinsi zeto, kidi vo batuzimbisa mu kinkulu kieto ye mu lusansu lweto. Kansi ka divovele ko vo mamvimba mena mu Bibila mambi mena. Nkatu. Mu verset yoyo, va ntete, ka ngina vova mo mamvimba ko, mana tubaka ntangu. Divovele vo, mvwama una baka fiafio ti fiena ye mputu, yandi kakituka kaka mvwama, ye mputu kakituka kaka mputu. I momo meti salama mu zinsi zeto. Ngudi imosi weti teka mwa nguba zandi, bana muzengila zimpaku, kafuta, yandi weti kituka kaka mputu. Ye mvwama weti sumba makumi mamingi, zinzo zazingi, bakento babingi. Wele tunga nzo va fulu kimosi, nzo ya ntoko, kansi va ntendo nzo andi kwena ye mwana umosi, kondolo kana nguba ze tula mu munwa, weti fwa nsatu. Ye muntu wowo lweti mubokila vo leader ya nkangu. Nkatu. Una leader ya kanda diandi, leader ya bakundi bandi. Kadi leader i yandi ufwanga nsatu ye nkangu andi, i yandi udianga nguba ye nkangu andi. Luzeyi, luzimpangi zame, kidi vo basa contrôler muntu, nsatu bana mufwisa. Vo nge ka una ye kima mu moyo ko, ka una yindula bwa mbote ko. Kansi unu kiaki lweti tatamana mu landa bantu bobo, ye kamba vo leader, leader. Luvilula madiela. Tala luzingu lwaku, sosa bwe una vukila. Yambula mu kwenda landingi bantu bobo. Matondo ye lusala kiambote.